Mǐ ɖo Sedómɔgbɛ sín agbasá mɛ ce, mɛkpɔ́ntɔ́ tóɖó mǐtɔn, mi kú dó lě hwenu. É ná cɛ́ nú mi ɖésú bɔ nú gan kó xo ɔ́, mǐ nɔ ba mi kpo ɖo gɔnu mǐtɔn lɛ́ɛ jí ǎ. Nya ɔ́, mi mɛ ɖě sɔ́ dán nyǐkɔ ce ǎ mɛ, ɖó mǐ ɖo kpɔ́ din ɔ́, é má sɔ́ hwe nɛ́. È nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Toyimi Avɔ Adɛgla. Bɔ ɖě ko mɔ gbɔn wɛ mi ɖe ɔ́, mǐ ɖo hɔ̌nkan azɔ̌xwé DCW tɔn jí, é wɛ mǐ ɖo nǔwiwa égbé tɔn ɔ́ bló sín wɛ, bɔ ná gbɔn fí bó ná dó gbe nú mɛɖaxó Georges Agbodji. É wɛ kpacɛ nú è nǎ tínmɛ gbe, è nǎ tínmɛ glɛ̌nsi dó zojagě mɛ, alǒ è nǎ tínmɛ gbe ɔ́. Nya énɛ́ ɔ́, é wɛ kpacɛ nú kánɖó mɔ̌hunkɔtɔn ɖo azɔ̌xwé DCW ɔ́, bɔ un ɖo nǔ ɖɔ dó é wɛ. Bɔ mǐ ɖo nu kɛ dó xóta ɖé wɛ sín hweɖénu ɖíe. Xóta ɔ́ wɛ nyí Wɛn Ɖagbe cékécéké ɔ́, Wɛn Ɖagbe mímɛ́ ɔ́, Wɛn Ɖagbe hézéhézé ɔ́. Bɔ étɛ́ wɛ mǐ jló ná ɖɔ xó dó égbé? Égbé ɔ́, mǐ jǎ ná ɖɔ xó dó vɔ̌jɔ́ wú. Wěkwín alǒ xógó è ylɔ́ ɖɔ vɔ̌jɔ́ ɔ́, ani wɛ ka nyí mɔ̌? Vɔ̌jɔ́ wɛ nyí ɖɔ jí lé, è ɖyɔ́ linlin mɛtɔn. È ɖyɔ́ linlin mɛtɔn, bɔ linlin mɛtɔn ɖyɔ́ɖyɔ́ é ɖo akpáxwé we jí. È hɛn ɔ́, è nǎ ɖyɔ́ linlin mɛtɔn kpanta nǔ ɖagbe. Un ja nǔ ɖagbe ɖé wa gbé, kabǐ un ɖo nǔ ɖagbe ɖé bló wɛ, bɔ un lɛ́ ɖyɔ́ linlin ce, bó ɖɔ un sɔ́ jló ná bló ǎ, un sɔ́ jló ná ɖó nukɔn yi ɖo nǔ ɖagbe élɔ́ é bló wɛ un ɖe ɔ́ mɛ ǎ. È ka lɛ́ vɔ́ hɛn ɔ́, è nǎ lɛ́ ɖyɔ́ linlin mɛtɔn kpanta nǔ nyanya. Un zé ali bó xwe fí ɖé, bɔ un ka lɛ́ jɛ ali ɔ́ jí ɔ́, un kpɔ́n su ɔ́, un ɖɔ éeǒ, un sɔ́ jló ná yi fí énɛ́ ɔ́ ǎ, un ɖyɔ́ linlin ce. Hǔn è hɛn ɔ́, è nǎ zán ɖo akpáxwé we lɛ́ɛ jí. Bɔ vɔ̌jɔ́ tɛ́ ka kplá mɛ yi hwlɛngán kɔn, abǐ vɔ̌jɔ́ tɛ́ ka zɔ́n bɔ è mɔ Mawu, abǐ vɔ̌jɔ́ tɛ́ wɛ zɔ́n bɔ è nyí Mawu ví, è mɔ hwlɛngán? Vɔ̌jɔ́ e zɔ́n bɔ è mɔ hwlɛngán wɛ nyí è ɖyɔ́ linlin ɖɔ é kún nyí nǔ e wa wɛ émí ɖe lɛ́ɛ ɔ́, kabǐ tɛn e mɛ émí ɖe ɔ́, é wɛ zɔ́n bɔ émí nyɔ́ kpɔ́n nú Mawu. Égbé din ɔ́, nú a kanbyɔ́ mɛ gěgé ɖɔ a ka ná yi sɛ́xwé a, a ɖǒ sɛ́xwé a, abǐ a ɖǒ hwlɛngán a? Mɛɖé lɛ́ɛ ná ɖɔ nú we ɖɔ aa, é ɖíe xo ce mɛ ɖo wɛn. Mɔ̌ un ma ɖo mɛɖé sín nyanya lin wɛ. Mɛɖé ka byɔ́ nǔ mì ɔ́, nɔ n'ɛ. Étɛ́ è ɖɔ? È ɖɔ nɔ lě, agbɛ̌ ko nɔ lě kpowun ɔ́, é vɔ hǔn, a ko nyí Mawu sɛntɔ́ xóxó, Mawu ko tunwun we ɖi vǐ tɔn. Mɛ ɖěvo lɛ́ɛ ná ɖɔ nú mi ɖɔ jí lé aa, nɛ̌ hwi ná kan hwlɛngán sín xó byɔ́ émí gbɔn a jí? Daagbó émítɔn ɔ́, yɛhwenɔ, yɛhwegán ɖaxó ɖokpó wɛ, yɛhwenɔ wɛ. Tɔ́ émítɔn ɖésú ɔ́, é nyí Mawuzɔ́watɔ́ ɖaxó ɖokpó, bɔ è ji émí dó sinsɛn ɔ́ mɛ. Ahán. Bɔ sinsɛn mɛ è ji émí dó ɔ́, é kún ko kpé bɔ émí ná ɖó hwlɛngán wá jí? Éeǒ, émí lɛ́ɛ ko mɔ hwlɛngán. É nya lɛ́ ɖɔ xó nú we lɔ ná ɖɔ yɛhwexɔ e mɔ wɛ a ɖe énɛ́ ɔ́, famíi émítɔn wɛ ná ayǐkúngban ɔ́, lobo gbá xɔ ɔ́, bɔ kó nyi nya. Hɛ̌nnu émítɔn ná bló tobútobú énɛ́ lɛ́ɛ, bɔ Mawu ɔ́, é má ná kpɔ́n wěwé ɖé bó gbo dó wiwi mɛ nú émí ǎ cé? É ná kpɔ́n wěwé ɖé bó gbo dó wiwi mɛ nú émí ján. Hwlɛngán ɔ́, é nyí azɔ̌ e è wa, kabǐ tɛn e mɛ è ɖe ɔ́, é wɛ ǎ. Hǔn a ɖǒ linlin ɖɔ nǔ e wa wɛ un ɖe ɔ́, é wɛ kplá mì xwe Mawu gɔ́n ǎ, abǐ tɛn e mɛ wɛ un ɖe ɔ́, é wɛ kplá mì xwe Mawu gɔ́n ǎ. Lo ɔ́, mɛ ɖokpó ɖe, bɔ è nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ Jezu Klísu, bɔ hwɛhutɔ́ wɛ un ko nyí ɖ'ayǐ, bɔ hwɛ ko dá mì nú kú, bɔ Jezu Klísu wá ɖu kúba énɛ́ ɔ́ ɖó tɛn ce mɛ. Bɔ hwenu e un ɖi nǔ n'i ɔ́, hwenu e un yí gbe ɖɔ ɛɛn, nyi ɖésú ɖo mɛ e wútu wɛ zɔ́n bɔ é wá bó wá ɖu bǎ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ, nyi ɖésú ɖo mɛ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, bó yí gbe nú vɔ̌sísá mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, hwe énɛ́ ɔ́ nu wɛ un vɔ́ jɔ, bó mɔ hwlɛngán. Hǔn vɔ̌jɔ́ e kplá mɛ sɔ́ yi hwlɛngán kɔn ɔ́, énɛ́ è ɖyɔ́ linlin ɖɔ é kún nyí nyɔ̌wa émítɔn, kabǐ tɛn e mɛ émí ɖe ɔ́, é wɛ kplá émí bɔ émí yi mɔ Mawu. Lo ɔ́, Jezu wɛ sú hwɛxɔ́ émítɔn bɔ émí ná ɖi nǔ ná, lobo ná húzú Mawu ví. Bɔ nú mǐ yi kpɔ́n yɛhwewéma mɛ ɔ́, Wɛn Ɖagbe Matíe tɔn dɔ̌n ɔ́, bɛ̌ sín ta 3, bɛ̌ sín xixa mɛ 7gɔ́ ɔ́ sɔ́ yi 9gɔ́ ɔ́ dɔ̌n ɔ́, Jwifu ɖé lɛ́ɛ wá Jǎan yɛhwesinlɛnúmɛtɔ́ ɔ́ gɔ́n, bɔ Jǎan yɛhwesinlɛnúmɛtɔ́ ɔ́ é ɖɔ nú yě ɖɔ: Mɛ̌ wɛ ka ɖɔ nú mi ɖɔ mi ní hɔn nú xomɛsin e jǎwe ɔ́? É ɖo mɔ̌ hǔn, mi bo ná sínsɛ́n e jɛ xá vɔ̌jɔ́ é, mi bo ná sínsɛ́n bó ní xlɛ́ ɖɔ mi lɛ́ kɔ sín hwɛ mitɔn lɛ́ɛ gúdo. Mi lɛ́ kɔ sín hwɛ mitɔn lɛ́ɛ gúdo ɔ́, hwenu e è nǎ vɔ́ jɔ, hwenu e Jwifu énɛ́ lɛ́ɛ ná vɔ́ jɔ, hwenu e è nǎ ɖyɔ́ linlin ɖɔ: Aa éeǒ, émí lɛ́ɛ ɔ́, Ablaxámu sín vǐ wɛ émí nyí, bɔ kúnkan émítɔn, kúnkan wɛ bɔ Mawu ko cyán, bɔ sinsɛn dodó ɔ́, é mɛ émí ko ɖe, émí ko nyí Mawu tɔn. Hwenu e è nǎ ɖyɔ́ linlin mɔ̌hunkɔtɔn bó ná mɔ ɖɔ jí lé ɛɛn, Jezu Klísu wɛ ná hwlɛ́n émí gán ɔ́, hwenɛ́nu ɔ́, yě vɔ́ jɔ nɛ́, bɔ yě ká vɔ́ jɔ ɔ́, yě ná mɔ hwlɛngán. Hwenu e yě ká mɔ hwlɛngán ɔ́, énɛ́ ɔ́, yě ná lɛ́ kɔ sín hwɛ yětɔn lɛ́ɛ ɔ́ gúdo. Hǔn, mɛ ce lɛ́ɛ mi, égbé tɔn ɔ́, é sɔ́ ɖo mɔ̌ ná hu wɛ ǎ. Mɛ e ɖo mɔ ɔ́ jí bó dó alɔ nǔ lɛ́ɛ mɛ, bɔ mi se gbe ce bó ka ɖo mimɔ mi sɛ́ dó wɛ lɛ́ɛ ɔ́, Ajavún kpódó mɛsɛntɔ́ mitɔn Hwɛtɛ́wú kpó, yě wɛ nɔ nu bó ɖa. Mi ɖó nǔɖé bó ná kanbyɔ́ mǐ wɛ a? 98 88 30. 98 30. 98 88 98 30. 30. Énɛ́, un dó alɔ we. Axɛ́ azɔ mi. Eyɔ́, hǔn ényí ɖɔ mi ná kplá mǐ dó, mi nɔ kplá mǐ dó ɖo gɔnu mǐtɔn lɛ́ɛ, Facebook jí wɛ a, kabǐ YouTube jí wɛ a, mi kplá mǐ dó. É ná cɛ́ nú mi káká bónú ɖɔ jí lé mǐ ɖó ɖɔ é ní yi hweɖěvonu.